Salve, nomen mihi Felix est. Me Felicem vocant. Puer sum. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Lepus est. Me Leporem vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Mus est. Me Murem vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Cervus est. Me Cervum vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Ovis est. Me Ovem vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Capra est. Me Capram vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Bos est. Me Bovem vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Sus sive Porcus est. Me Suem sive Porcum vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Serpens est. Me Serpentem vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Ursus est. Me Ursum vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Leo et Feles sunt. Nos Leonem et Felem vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Camelus et Simia sunt. Nos Camelum et Simiam vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Canis et Lupus sunt. Nos Canem et Lupum vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Equus et Asinus sunt. Nos Equum et Asinum vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Rana, Piscis et Cancer sunt. Nos Ranam, Piscem et Cancrum vocant. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Cygnus, Aquila et Columba sunt. Nos Cygnum, Aquilam et Columbam vocant. Aves sumus. Salvete, quae nomina vobis sunt? Nomina nobis Formica, Apis et Aranea sunt. Nos Formicam, Apem et Araneam vocant. Salve, quid nomen tibi est? Nomen mihi Ferox est. Me Ferocem vocant. Monstrum sum. Eheu, monstrum! Vae mihi! Puer celeriter fugit.